بسم الله الرحمن الرحيم. Вай доьшуш бар «Аль-Кабаир», даккхийра къинош олуш долу жайна. ШолгӀа долу доккха — قتل النفس, адам дер ду. Аллах Дала аьлла: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Шен лаамца бусулба стаг вийнарг, цуьнан бекхам жоьжахате бу, цу чохь даимна а хир ву иза, Аллах Дела оьгӀазвоьр ву цунна, Аллах Дала неӀалт эр ду цунна, цунна доккха долу Ӏазап кечдина Дала. Пхиъ хӀума ду-кх цунна, царах цхьаъ хилча йоккха дакъазло яра-кх. Цуьнан бекхам жоьжахате бу, цу чохь даимна а хир ву иза, Аллах оьгӀазвоьр ву цунна, Аллахо неӀалт эр ду цунна, Аллаха доккха Ӏазап кечдина цунна боху, мел даккхий хӀуманаш дохуш. Жоьжахати чохь даимна а хир ву бохург, и адам дер хьанал ду бохуш волу стаг, бусулба стаг вер хьанал ду бохуш верг, керста хуьлуш ву, Дала хьарам динарг хьанал деш иза волу дела, иза даимна а хир ву жоьжахати чохь. Адам дийна волуш волу стаг даимна а хир ву жоьжахати чохь, иза даимна а хиларх юхатухуш хӀума цуьнгахь дацахь, аьлла Ӏелам наха. Иза хӀун ду аьлча, и стаг бусулба хилар ду. Бусулба стага мел доккха къа динехь а, цо адам дийнехь а, доккха къа ду цо динарг, делахь шен цхьа зама яьлча, жоьжахати чуьра хьалавала воьгӀуш ву иза. Даимна и жоьжахати чохь хиларх юхатухуш дерг хӀун ду, маниӀ хӀун ю? Иза бусулба хилар ду. Бусулба хилар ду стаг даимна жоьжахати чохь ца хилийта. Иза вай хӀунда дуьйцуш ду? Йоккха аятехь даимна а хир ву бохуш дерг Ӏелам наха иштта билгалдина дела дуьйцуш ду. Кхин далилаш бахьана долуш. Иштта Аллах Дала аьлла: Аллах Дела воцучунна кхеташ Далла Ӏибадат ца деш болу нах бу уьш, Аллах Дала хьарам дина долу дегӀ ца дуьйш, шен ден бакъо хилчий бен, оцу бакъонций бен, чӀир оьцуш я кхидолу мегаш долчу меттигашкахь бен. Зина ца деш болу нах бу уьш. И хӀуманаш динарг къематдийнахь, и къинош динарг, оцу къинойн бекхаман дуьхьал кхетар ву, цунна Ӏазап совдоккхур ду къематдийнахь. Оцу Ӏазапехь даимна а хир ву иза сийсазвина а волуш, хӀунда аьлча кхечу далла Ӏибадат дича керста ма хили иза. إلا من تاب, тоба динарг воцург. Тоба дина дине вийнарг, иза даимна а хир вац, Дала цунна даккхий къиноша тола ца толахь, я ша ялсамани чу гӀоттаво иза, ша къинхетам бахь ялсамани чу гӀоттаво. Иштта Дала аьлла: وإذا الموءودة سئلت. Дийна йолушехь лаьтта бухайоьллина йолчу йоӀе хаьттича, بأي ذنب قتلت, хӀун бехк болуш, хӀун къа долуш йийнера хьо аьлла. Ӏарбоша йоӀ дуьнен чу яьлча, шайна эхь тӀедогӀу олий, лаьтта бухайуллуш хилла. Массара а йуллуш ца хилла, массара а йуллуш хиллехьам зуда бисург вацара. Цхьаболчара, цхьа тӀех чӀогӀа хила вешчара, цхьа тӀех кур болчара, цхьа чӀогӀа яхь ю шайн бохучара лелош хилла хӀума. Дала, бах, къематдийнахь оцу лаьтта бухайоьллина йолчу йоӀе, хӀун бехк болуш йийнера аьлла, хоттур ду бах, тӀаккха и лаьтта бухайоьллина и йийна волуш волу стаге цуьнан жоп доьхур ду, цхьа а бехк боцчу йийна йоӀ ю-кх. Иштта хӀуманаш дукха лелош хилла цара джахӀилия заманахь, пайхамар валлалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дакъаза воккхуш долчу ворхӀ къинах ларлолаш аьлла, царах хьахийна цо Аллахо хьарам дина долу дегӀ дер. Пайхамаре хаьттира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар доккха хӀун ду аьлла. Пайхамара элира: أن تجعل لله ندا وهو خلقك, ахь Делаца накъост вар ду-кх, хьо кхоьллинарг Аллах волушехь. Цул тӀаьхьа хӀун ду элира. ЧӀогӀа йовхарш кхетта. Цул тӀаьхьа хӀун ду аьлча, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك, ахь доьзалхо вер ду хьайца цхьаьна цунна яа-мелар кхера а кхерна. Ӏарбой цхьаболчара шайн рицкъ ца тоарна кхоьруш, къеллах кхоьруш, кӀант велахь, йоӀ елахь, бераш дуьнен чу ма-дуьйлахь дойуш хилла. ТӀаккха пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шолгӀа долу доккха долу къа, иза шен доьзалхо вер ду-кх. Адам, муьлхха адам дер, Дала хьарам дина долу адам дер доккха къа ду, къаьсттина шен доьзалхо вер кхин а доккха ду-кх. Кхин, цул тӀаьхьа муьлха ду аьлла аьлча, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أن تزاني حليلة جارك, хьайн лулахочун хӀусамненаца ахь зина дар ду-кх аьлла. Зина хьаьнца а дар доккха къа ду, делахь хьох теша а тешна Ӏаш волу лулахо, цуьнан хӀусамненаца зина дар, ямартло яр, тешам байар, зина дар — масийтта къа вовшахкхетиг. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши бусулба стаг шайн-шайн туьрашца дуьхь-дуьхьал кхетча, вовшах тӀом беш, вийнарг, велларг жоьжахати чу ву аьлла. ТӀаккха пайхамаре хаьттира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийнарг-м кхеча дар, веллачун хӀун бехк бу аьлча, иза сутара вара важа верна тӀехь аьлла, шен аьтту баьллехь, важа вуьйриг ша вара аьлла. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال المرء في فسحة من دينه ما لم يتند بدم حرام». Стаг шен дин шортонгара, паргӀатонгара дӀавер вац, хьарам цӀийне иза кхаьчна мел воцу. И бохург самукъадалар долуш, динехь паргӀато йолуш, Делан къинхетаме сатуьйсур долуш ву-кх стаг цӀеш Ӏено волавелла мел воцу. Адам цо дийчи, тӀаккха цунна болх кхераме бу. Иштта пайхамара элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا ترجعوا بعدي كفارا», шел тӀаьхьа керста ма берзалаш. «يضرب بعضكم رقاب بعض», вовшах цхьаболчара вукхеран вортанех тарраш деш, вовшах леташ. Керстанийн хӀума ду шуна, вовшах ма леталаш. Иштта пайхамара элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال المرء في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما». Стаг шен дин шортонгара дӀавер вац, хьарам цӀийне иза кхаьчна мел воцу. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أول ما يقضى بين الناس», къематдийнахь нахана юкъехь дуьххьара къастор дерг, «في الدماء», цӀеш хьокъехь дерг ду аьлла. Вер ваккхар дуьххьара шегахь кхел йолуш хӀума ду. Ӏибадатчех дуьххьара хоттург дерг, тӀаьхьа вай дуьйцург ма хиллара, ламаз ду. Иштта пайхамаре элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لقتل مؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا». Бусулба стаг вер Аллахьан гергахь тӀех доккха ду-кх дуьне дӀадалар аьлла, оццул доккха ду. Пайхамаре элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكبر الكبائر الإشراك بالله وقتل النفس وعقوق الوالدين». Къиношах уггар доккха дерг Делаца накъост лацар ду, адам дер ду, деца-ненаца вон хилар ду, цу шинна дуьхьал валар ду. «إن الله أبى علي بمن قتل مؤمنا». Аллахь Дала шех юхатоьхна, бусулба стаг вийнарг, элира пайхамаре, юхатоьхна бохург хӀун ду, цунна шафаӀат дан шена пурба ца луш, и стаг ма хьехавелахь аьлла, оццула шега веха а ца вехаш юхатуьйхира шех аьлла. «قالها ثلاثا», пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо уза элира иза бах. Пайхамаре элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من نفس تقتل ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها». Цхьа а дегӀ ма дац зуламанца дуьйш, Адам-пайхамаре дуьххьара хилла волу кӀант, дуьххьара, хӀунда аьлча цуьнан кӀент-кӀант воцуш, нисса Ӏа воху цуьнан кӀантах хилла дела. КхидӀа берш кӀент-кӀант, кӀент-кӀент-кӀант бохуш иштта ма буй. Иммина дуьххьара хилла болу доьзалшах хилла ву. Цунна и хӀора дӀадуьйш долчу адамах, хӀора адам дерна долуш долу къа цунна дӀадоьдуш бен. ХӀунда? «لأنه أول من سن القتل». Дуьххьара вер юкъа даьккхинарг иза волун дела. Къабил, Хьабил, Адам-пайхамаран ши кӀант вуьйцуш, дукхачарна хезна, оцу Къабило Хьабил вийна, дуьххьара адам дийнарг иза ву, дуьххьара хӀума дӀадолийнарг дика дерг делахь, иштта ял, и дика дерг мел ди, и дика дерг динчунна а ял хила, иштта ял и хӀума дӀадолийначунна а хила. Иштта вон дерг динчунна шен вон дерг дар ял къа хила, къа хила, иштта къа и дуьххьара дӀадолийначунна хила. Ткъа и Къабилна хӀора дуьйш долчу адамах къа хила бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахаца барт бина Ӏаш волуш волу бусулба нах тешам белла, хьуна хӀума дагдац цунна аьлла, Ӏаш волу стаг вийнарг а керста ву иза, делахь бусулба нах тешам белла стаг ву-кх иза. И стаг вийначунна ялсаманин хьожа кхетург ма яц аьлла. ТӀаккха аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإن ريحها ليوجد من مسيرة أربعين عاما». Оцу ялсаманин хьожа 40 шарахь некъ балла гена меттера хьакхеча ма ю аьлла-кх, ялсаманин тӀекхача 40 шарахь некъ балла меттиг йисиналчий оццул гена хьайогӀуш ю иза. Кхечу хьадисехь а, 500 шарахь аьлла а дена, и ялсамане воьдуш волу стаг, цунна дикалле, цо йина йолчу Ӏамалшка хьаьжна, оццул царна дуьхьал йогӀуш ю иза хӀора стеган Ӏамале, цунна иймане хьаьжна. Оццул а юххе гӀоргвоцу, жоьжахати чу гӀоргва-кх, керста волушехь, делахь бусулбачу наха оха Ӏадуьтур ду хьо аьлла белла тешам болуш, бусулба куьйгалхочо тешам белла Ӏа лаьтташ волу стага йоккхо тоьхна вийчи, Дала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешам белла волу стаг йоккхо ямартлонца вийна тӀаккха. Оццул доккха ду-кх. Ткъа иза вийначунна оццул къа хилча, бусулба стаг вийначунна мел доккха къа хир ду. Иштта пайхамар элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا من قتل نفسا معاهدة». Бусулба наха царний барт бина волуш долу, цара царний чӀагӀо йина волуш долу, дегӀ дийна волуш волу стаг, «لها ذمة الله وذمة رسوله», Аллахо а, цуьнан элчано а шена йина чӀагӀо а йолуш, хӀумма а дерг дац хьуна, Ӏадуьтур ду хьо аьлла. «فقد أخفر ذمة الله». Аллахьа цу стагана йина йолу чӀагӀо йохийна ю-кх и стаг вийначо. «ولا يرح», кхетург яц, «رائحة الجنة», ялсаманин хьожа. «وإن ريحها ليوجد من مسيرة أربعين خريفا», 40 шарахь некъ балла генара хьакхеташ ю-кх ялсаманин хьожа аьлла. Абу Хурайра, радияллаху Ӏанху, цуьнгара дийцина, пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أعان على قتل مؤمن», бусулба стаг верна тӀехь гӀо дина волуш волу стаг, «بشطر كلمة», ах дош аларца, «لقي الله», Аллахьна дуьхьал кхетург ву-кх и гӀо динарг, «مكتوب بين عينيه», шен бӀаьргаш юккъе яздина волуш, «آيس من رحمة الله», Аллахьан къинхетамах дог диллинарг ву хӀара аьлла. Масала, нохчийн маттахь дӀааьлча, ве аьлла волуш ву-кх хӀара. Ва аьлла цхьа буква цо элира-кх, стаг ве ала гӀерташ волуш. Кхо аьлла долу дош бахьана долуш гӀо а хилла, вий-кх иза. Къематдийнахь иштта вогӀург ву бах. Захьабис бах: «رواه الإمام أحمد وابن ماجه», хӀара хьадис имам Ахьмада, Ибн Маджас дийцина, «وفي إسناده مقال», йоккха хьадисан цепочка юккъехь гӀелалла ю хьуна бах. Именно хӀара хьадис дӀа заӀап ду. Цундела имам Захьабис дийхьа хьааьлла яра, вай хьалха дийцина долу хьадис шадерш сахьихь ду, юкъера хӀара хьахийна цо иштта, цепочка гӀелалла ю хьуна кхунах. Иштта пайхамар элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хӀора къа Аллахь Дала цунна гечдан герга ву-кх, керста волуш лаш волу стаге, я бусулба стаг шен лаамца царна вуьйш волу стаге воцург, цу шинна Аллахь Дала гечдар герга дац аьлла. Керста стагана Дала гечдеш дац, бусулба стаг вийначунна Аллахь Дала шена лаахь гечдеш ду, делахь а кхераме боху цунна болх. КхидӀа юха дарсехь доьшург ду вай, хьажам аз дика дац, Аллахь Дала бусулба стаг цӀийнах, даьхненах, цунна сийнах ларбойла-кх вай. Вайгара бусулба стагана бохам баларх ларбойла вай. Валхьамдулиллахь.